Urhobo boy, all the way from Ughelli. And this woman is from where? Idoma. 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 Yes. We are live right here, you know. So we are showing you around the summer. And Idoma lady married to... Hello? A handsome Ughelli guy. Ah, that is it, you know. We are showing around the summer, you know, they are doing program here today, so we are just trying to enjoy ourselves, you know. You guys should feel free. You guys should feel free, feel free, feel free, feel free. Ah, where are the Urhobo people? Urhobo wa do. Oh. Urhobo wa do. Yeah. No be hey. Oh. Urhobo wa do, you go say hey. Hey. Urhobo wa do. Hey. Isoko wa do. Hey. No, I go move this one. When I say Urhobo wa do, you say hey. Isoko wa do, hey. Okay. Urhobo wa do. Hey. Isoko wa do. Hey. Aha, etiọye. Ihwo Urhobo kugbe ihwo rẹ Idoma, ayen evun etinẹ nonẹ. So, avwanre ya rhe isọma, obevun city avwanre. A jẹ Urhobo, ihwo Urhobo, jẹ Urhobo. E mu odẹ Urhobo vwọ kẹ emọ, wa do, wa davwẹ. Wọ be jẹ ọwẹ-ẹ, ọwẹ ko ghwrẹ, we biko, wa ja jẹ Urhobo, wa nyo. We mu odẹ Urhobo vwọ kẹ emọ. Wo de bi te obevun Urhobo be nana, vwọ ihwo dede na, emọ be jẹ Urhobo-o, and iyibo ayen tobọ jẹ dede e gba-a. Urhobo wẹ gba-a, iyibo wẹ gba-a, ki tivọ wọ vwavwo? Wa ja jẹ Urhobo. We biko, ihwo Urhobo, e brisẹ nẹ ọ da ọmọ rẹ ohwo, ọye vwẹ vwe, o se ohwo iwọ tọn-ọn. We biko, wa nyo, wa nyo, we biko. We biko, ohwo na, Urhobo ohwo na vwo ghwrẹ, vwo ghwrẹ. A tuabọ yọ sẹ ọye emọ afiotọ, emọ suga se vwo te idjerhe, we biko, wa nyo, wa ru-u. E vwi program etinẹ, be vi sọma ya vwẹ eva, avwanre vi sọma. Avwanre vi sọma. Obo ohwo na obevun Ughelli, Ofuoma, Agbarho, obevun Evwreni, obevun Isapele, obevun Udu, Iwọri. Obo asan ejobi ke se vwo nyo vwẹ, ọye a guọnọ. E vwiẹ abọ yọ. A vwẹ dianẹ ke obo a mu igho kpo cho-o. Obevun Ughelli, obevun Ofuoma, obevun Agbarho, Agbarha, Udu, Iwọri, ejobi na, vẹ Isapele, kugbe Isoko rẹ ejobi nana. Eranvwọ ewo obevun rẹ Delta State. As Delta State is supposed to be fine wan vrẹ obevun rẹ iyibo obo na dede. But igho nana e cha na, a rhọnrọn vwẹ aghwoghwo, a va vwẹ obevun orere na, a cha aye. But ọke cha, ọke cha, ọ de cha na, ke wo no. Ọke cha, ọke ọ cha na na, avwanre ka vwọ wi politics na na, eya ni ejobi na, avwanre ke win na yọ. Ọke cha, emeranvwọ ọ vwia obevun Kenya, ọ ka vwia obevun Delta State enu rhe na. Ọnana na di fọkiridie nẹ kẹ a ta ni Nigeria, ejo a kpa vrẹ Nigeria, dohwo vi state rẹ evun Delta enu rhe na, vẹ eranvwọ Ọghẹnẹ vwọ bless ohwo, a ka ruẹ-ẹ, eranvwọ ọ phia obevun Kenya, ọ ka dia emeranvwọ tutu no. Wa do, Urhobo wa do, isi wa do, wa ghwu, wa ghwu. Because wa ji nene obevun rẹ YouTube, wa subscribe, wa subscribe, wa do.